Discussion ding kha lunglut huai ka sa, nou na lunglut ding uh a. A topic kha, pupa tawndan etkikna hi a. Pupa tawndan i chih chiang in hi, nou bangchin na en ding ua? Bang a pupa tawndan i chih hia a, bang budan si hite hiam, ahihkeileh bang a si ni man ni i ki-uap dante hiam, ahihkeileh i tawp tak a i kisaisainate hiam, ahihkeileh midangte kan kuah siamnate khawng, huaite khawng gen tou khawm leh chi a, amaute theilou om chin chan leh khat ni, tawmchik in introduction kon bawl ding a. Hei pen Nu Kim Guite tua RBS hi a, amah ko pau sung mai hi a, amah ka hia ya hong hi, amah ban ko men tu de ni. A pa na hi smart mah, kei sang a leng smart zaw de pa ni ni chi le. Kei pa am dem zaw de ka bang si mah, amah theilou bang om leh hi fresher si pa na, SBI a pek na la se ni mon ma pa SKI kan thang ngai te a hi. A ban a chu theih taksa, a bang a lam a hi, i theih taksa hi a, pa ti lo ma ni a, tuni leng bang hiam a chih leh hi, la ko hon sa thei hi, chi ko ni a, amah pa ti lo ma ni. A ban a hi, bang bang ti ko ni la hi a, amah hi Burma lam bang ahihkeileh, unau Chin te lam, Tedim lam bang pang kua zaw hong kipek ahi a, amah kuak nai na, khut i beng di le. Kei leng hong kigen ding a, kei min kha Lianghousang Bualnam ahi. Hiai ban ban in a, amaute a ngaihdan uh, topic toh kisai ngaihdan. Minute 3 apat ni ngaihdan hon pe ding a. A masapen in a, Nu Kim, amah hon pe ding. Pupa tawndan chih chiang in a ka lungsim a hong lang, folk tales. Folk tales na om bai a, kum 8 khong khong ta a. Na khong nei chiang in a, annual day function hong hang ti tel lum zen. Annual day function na ka, one way or another, folk tales te ka ti ti. World War folk tales te ka ti ti lum zen. Huai a, ei in leh, as a society, folk tales i na neih sak a, hiaite bang hiam a te aw chih ka ngaihdan te kon gen dia. I theih pen in a, khut ching leh ngak khawm chih ahi a, i folk tales. A dang leh hi leh, bang a, a dang pen a common mahmah, chiamnuih a leh i zat uh. Bang hiam, relevant mahmah ka theih Tedim lam. Hiaite kha bang gen a te aw chih, hiai folk tale kha by definition, society lungdan, tawndan, huai lai a, it may be imagined, hi leh a relevant na ziak ahi a. Hiaite in kha, tuni i dinmun te, how does, a kizuihna om a leh aw chih khong hon ngaihtuah sak a. Tuna Tedim lam i chih chiang in a ei, i entertainment chih in a, i ki khat khat, i ki khat, ei khong i ngaih i et chiang in kha, integrity chih pen kha, a tawm tawm leh i hi de aw chih in hon sulang sak a. As a society, opportunist, Tedim lam in, hiai a bang a bang, in a definitely opportunity seize bang a siang a siang. Huai chiang a ei leh, a intelligence la gen chiang in a, i history in a hoih luat, yeah. But at the same time, hichibang kawm a kha Christianity hong lut. Christianity hong lut pen leh kha bangchi hon impact hiam chih leh kha Christianity becomes a means. Mah, ya. I biak pen, nidang a i biak pen, Vaite dan a, idol i worship lou in chin. We are more worried about kau, spirits, spirit influence, you know. Nidang a i nu i pa te, kho, i village set up a i om lai a, ka mei wan le, mi ana kikhol, i kikhol te, i kitheihsakna kikhol a i lak leh. That is true. That was also there. Why i lo zen, mi kikhol te bang very strategic. Bang zat a mi, sa mi i wan le ka a tong ki man dai lo. Because in bang zat hiam ka piak ngai te. Ma, zi hong wai ka ki gang na. See, they have somehow it's more of, there is a fear in us. Manga, it's something always more of a, it's more of a preventive. Even i approach, i attitude te ka kiveng na ngen dan na kamu, kiveng dan na kamu. Hoi ka, hoi le culturally, is it there in us? I think that's a question. Kipahhuai a, okay. Folktales nam kut ting le ngam bo bang ting lam thu bang i gen. A story thei vek lou ding hi a, tam zoi ni. Huaite genna di hun thei vek lou hi a. Gen bang gen. Point tampi om a. Huaite kum tou nai lou ni a pa na, Pakai a ma hun i ta suk ding. Ei un, ya ka hom mani. Kipahhuai ka sa. A thei pen lak a. A thei lou pen le ka hi mai thei. Le le, ken ka chiang. Poimoh ka sak ka le ni a om a. Le tunu, kimi nam gen. Folklore, folktales i sain. Ke le tham lo le gen lo. Lungtang hi, poimoh ka sak mahmah te lak a khat ahi a. Hichibang folktale siam, ahihkeileh nidang lai a, i nu, i pa, i pi, i pu te'n ana gen uh. A tam et kei a. Te le ka nu bang, te le ka pa'n. Tam lou ana gen te, neu te ka kei lai a. Ka theih mialmial a om lai a. Dik takin a, Thanghou leh Liandou tungtang a zil ding leng a poimoh point nih leh nga om in ka thei a. Amau hi unau tagah, neu chik ahih lai ua, a pa'n ana sihsan ahi a. A pa hong sih takin a, a nu'n a khosa ding dan uh a hon ngaihtuah chiangin a, lunggim haksa sa leng hi kha ding, huan a, a lungleng leng hi kha ding, huchiin a pasal nei ding a kuan san a. Huchi takin a, ei unau, Liandou leh Thanghou te hi, chimoh takin a, a hun te wan zang ua, a enkoltu ding leng om tuan lou. A ni un, na nu pasal nei ding a kuan ahi chi a, a hon gen takin a, a delh ua, nu, hon na ngak in a chi a, Thanghou in, Thanghou pen ahi leh, a lian zaw hi in, ahi a, upa zaw. Ahihleh nu'n bang chi hiam chih leh, na ui tal leh na nau lam sak lam kha. Hon sawn ken la, na hon leh leh, hong pai na chi a. Aman hi, ka nau in tui dim lai hi, a chi a. A tui dim lah, gim thei mahmah lou. Bang dia ka dim lou hiam i chih leh, a nu'n a tui thawl a kuan a suk pah sak ahi a. Huchiin a, a nu a pha tou kei ua, a sawt lam in, a tom lam in gen leh. Ahihleh, a nu'n gal a hon tuak a, a mat deuh uleh, huai a gal a om unaute man lou a chi a, a gal pen, unaute kibukna pawl lak ah tei in a sun ua, Liandou te bang leh a suk phak sak ua, huchiin a, a hong tai khe thei ha ua, huan a, a hong paina mun ua, vompi kuang lur kha ua. Vompi mun in Liandou na kong suk kha leh a hak kei a i gui in. Ahihleh vompi leh la huai na pawt a tawng kia dot leh a tang a. Paul a hong te na sia. Huai pen bang hiam i chih leh, a selna ding a nei kei ua. Ahihleh a khua ua, a selna ding a va ngaihtuah leh, huai a kum pi den, a pa ne un, a gang un, Liandou leh Thanghou in vom a man ua, i va pawt deuh a chi ua. A chi a, huchiin a mipi ten leng a sam a, a va puaksak ua, a gilkial hi, Liandou leh Thanghou a dingin a nutsiatsak ua. Huchia, nek ding a lim leh a sa teng a nutsiat nung un, amau leng chimawh kisa in a, bangchia kisa ua hi leng huai sunga, tampi man khop di om a. Huai banah, mun khat ah pite khat a om a, i kem ding, a chi ua, unau in a kem ua. Huai pet tak un a, a nek a dawn diu bawlsak a, a hong kising a, i ti diam a, koi apan a nek diu hon mu hiam i chih leh. A huai pite kha kising in, a nek khong, a puan khong, apan a kha, a nek diu, a puan ding, hiai pu leh tute kha, a nek diu bawlsak. Ahihleh, huai a muh tak un a, kamhouin, hiai hi, a unau nek tak un a, nuam a sa kei ua, huai nuam a sa lou tak un a, kin bang ua hiam i chih leh, huchi leh, hiai a, mi ka tung ding a, an huan a mun uh, kilpawn, kawm a, ahihleh. Huchiin a huai mun a, lei sung a, a tung a. Huai hi leh na lian lou kamhoute hi, hong khosa kei ua. Huai hi leh na a nu leng, a te ding hon kuan a, a khonung in hi, nopna leh kipahna hun te lak hong keu ahi. Hiai apan a, zil ding tampi om a ka theih, a om manin a, ka hon gen duan duan, ahi a sau sim mah leh. Unau gen te lai un a, kitaisan kei ua, haksa sak lai un a, kitaisan kei ua, amau leng lungke lou in a, nim dang tang dang lou a, a nasepna mun ua, a mun leng, a kihawm ua, huchiin a, a tawpna, nopna ni hun te, zang khawm te na, a hun zang, huai hi chih hi. Tang tua pat a ka muh leh, na kia huai om ka sak manin a, sau deuh mai in a ka hon gen chian tua na hi. Huai banah, pupa tawndan toh kisai in, misi buaidan toh kisai in hi, ana hidan deuh leh, tulai hidan te hi, i hidan te hoih ka sa thei mahmah, zui ding, nidang ana hidan te ua, sik ding om a, tulai leng, i hidan te ua, bang hiam chia, i chi zaw deuh leh, i tuak khawm bang leng, om kha thei in a, ka na muh dan ahi a. Hiai teng khong, ka hon gen den tuan ahi. A huai a Pakai, a thangau leh lian lou tungtawn in a, i simna hoih tak non te hi a. Kipahhuai banah hi, paisuk a ding a, Pa Muan hong pi ding a, aman a lungsim a hon te, gen khe ding in a, hon te ding. Kipahhuai ka sa a, tuni in a, i chibang lungsim sia kila. I pu pa te hi, mi thunuai a na om lou. Inn thu hi ta leh, gam thu hi ta leh. Amau kivaipuak, kivaihawm mah in ziak un a, tawndan ngeina maw, zenei tak, thoi tak, ana nei, ahi ua. Hileleng tu hun in a, a mut leh mual, kibang nawn lou. A hun leh kibang nawn lou. Huai chu i belief system leh hong tuam ta, ahih ziak in a. I tawndan a khenkhat, i paih tuak leh om dia, i khek tuak leh om dia, i bawl hoih tuak leh om dia. Ahihkeileh khenkhat, ahi dandan a, i pom thei, maw. I zui thei bang leh om thei ahi a. Culture, ahihkeileh tawndan kon gen chiang in a, i ken a ni, a la, a lam, ahihkeileh lapau chih hia hilou in a. Culture in a broader sense maw. I way of life. I khohei dan, i khosak dan. Kon gen ka hi a. I culture kep dik dia. I tawndan te laka kipte a mi sak mahmah khat hon gen dia. A masa pen in a i thei chiat a, nau min phuah dan maw. Ei lawi bang a culture unique leh distinct nei ki om lou ahi a. Ut dandan a nau min phuah mawk i hi kei a. Kitam maw. Gen te nan, Chin Za Thang, Thang Za Muan maw. Ahihkeileh Gin Kho Ching, Ching Kho Man. I chi kitam dau dau a min kiphuah te i hi a. Huan a, a phuahtu di bang leng i ngeina dan a na om ta i hi a. Mun khenkhat a neu chikchik a kibatlouhna om leh leng a tangpi in gen te nan a, tapa upa pen min hi a pa pa maw a pu pen in a phuah ngeingei di chih dan ahi a. Hiai hi poimoh mahmah ahi a. Khang kisuina a leh i zat theih ngal, pute min manlouhna leh hi ko ahi a. Gentehna in i naupang khenkhat bang a min Kum Za Thang bang hi ta leh, ahihleh nang Pu Gou Kum tu ka pa na hi ve maw, Gou Kum, Kum Za Thang chi dan maw. I pute leh hichi i sui ngeina khat ban a i pute min a manlouhna ahi ziakin a, hiai nau min phuah dan pen i kep it pen mah hi poimoh ka sa. Tulai in a i mun khenkhat a ut dandan khong nau min phuah khong om pan simsim a, dok chih chiang a om a. Sap min ahihkeileh Bible min i phuah, thu tuam hi ta leh i min tak pen maw. Huai ban a min phuahtu di chia, tapa upa pen a pa pa in a phuah di, tanu upa pen hi a pa nu, ahihkeileh a nu nu, huai chu mun khenkhat a kituam di. Hichi dan a pai suk deuhdeuh ahi a. Lamka zang lam khong a i mun khenkhat a nau min phuah di kitu chih khong bang om thei mawkmawk. I ngeina dan a, ahi di dan a na om deuhdeuh pen hi i zui leng hoih ka sa a. Huan a i tulai ken ka phawk mahmah ahihleh Pawi, ahihkeileh Kut festival toh kisai ahi a. Tun a ka tate kiang a bang, Pawi, i traditional festival bang bang a chi leng, bang hon dawng lou ka thei zaw hi, Christmas, Good Friday. Hiai ahihleh religious festival ahi a. Ahihkeileh annual meet, Zomi Nam Ni, conference chih khong, ahihkeileh Tangmai festival chih khong, i hi kei ni chihna hilou. Hiaite pen hi traditional festival ahi zenzen. Tuni'n a ei lawi a bik takin a Zomi group te bang, tu hun in a, Pawi, ahihkeileh Kut, ahihkeileh festival neilou bang zen a i om hi, dawng a tuai ka sa. Festival i chih chiangin a tangpi in a, i belief system toh kinai mahmah ahi a. Huaiziakin a festival teng i ton i aite thu tuam ta leh, huai leh kau biakna toh kisai lou, ahihkeileh kisai sim leh leng i bawl hoih tuak khenkhat om in a ka thei a. Gentehna in a, i Khuabawl kichi pen hi, i Burma lam a Sialsawm Pawi a kichi a, i unau Mizo lam a Chapchar Kut kichi a. March, April lak a kinei ahi a. Nidang in a lou bawl i ziakin a, i the beginning of the year pen ka i lou i hal tak, ahihkeileh i buh tuh hun ahi a. New Year Festival dan a nidang a, Khuabawl leh kei leh ken tep tak khong kong a chi ua. Hiai pen hi, en leh New Year Festival ana nei lou dan hi dan hi, tuni'n a thei tak leh lou kong ka sa. Khuabawl khong hi, i lawp tak ahi a. Huan a ei Zomi te'n a, i festival poimoh pen a i nei, Khuadou Pawi ahi a. Manipur lam a Kut, Chavang Kut i chi a, i lawm khop tum a i lele, lawm khop lawm khawm i taktak lou maw. Na, a ni zong khop lawm mai thei. Mizo gam lam a i leh Pawl Kut bang kichi a. Hiai hi October, November, mun khenkhat a, a zat dan a tuam a. A kipatna thu tuam hi ta leh, hiai pen hi, buh lak hun a, i ni giat sung mahmah, i pu pa te'n a, ana zat uh ahi a. Huaiziakin a, i Khuadou Pawi bang hi ei festival mahmah ahi a. Harvest festival, buh lak hun a i festival ahi a. Huai pen hi revive tak in hoih ka sa mahmah. Traditional festival neilou bang zen a, ei loi chiat bang maw pen hi, i kuang a sa. Huan a, a thumna ding in a, point a kon gen lai aw. Nidang in a, i sawm, ahihkeileh ham, i unau Mizo te'n a, i zawlbuk a chi uh maw. Bachelor's dormitory a kinei a. Huai a pasal, a tangpi in a kum 15 lak vel a pat, a zi neih na mun khat a giak khawm in a, a om sek ua. Hiai pen hi, a khua khosung safety purpose a giak khawm leh hi mai thei in a, sa leh gal a kinei lai ahi a, kong hiam buaina, kong buai lam gal a om leh leh, kiphawt ngai lou ding khat ka, a hun a, i panlak mi ding si khawm. Ahihkeileh, patauhuai thil, tangmi patau bang, ahihkeileh gamsa bang om leh leng tangval te chat dek khawng kipat chih bang ahi mai thei a. Huai khawng khawng in a ken hoih ka sa hi. Hiai sawm pen ahi. Pupa thu ko sia, pupa tawndan kisinsakna, welfare, ahihkeileh entertainment tuamtuam chihna a nei sek ua, huai hi hoih ka sa mahmah. Tu hun a, ken a, hiai pen bang revive thei leh, a revive thei di dan a ka ngaihtuah khat ahi. Hun teng a chu kigiak khawm hi lou, khosakna mun tuam ta, huai chiang a separate tuam ta, ni teng a chu lou bawl leh chiang a, nitak chiang a om lou hi mai chiang giak khawm hi lou. Tun, ki ngaihtuah dan ahihleh, for example, December, January kha khawng school, college khawl lai khawng in a, not even one week, zan nih zan thum bang veng sung khosung a tangval te giak khawng in a, gam leh nam thu, pupa tawndan a hoihte, ahihkeileh upate zahtak dan chih khawng kisinsakna, i history, i gam leh nam thu khawng chiang a gen khawm in a, bang a kipawlkimna hun bang zang thei leh, i society, i nam pen hi, bang a, i kituak deuh ding in a ka gingta a. Hiai pen hi, haksa ding in a ka gingta, hehpih a veng sung khawng a zan nih zan thum tangval te giak khawng. I biakin saptuam te'n a gospel gen kum teng bial a kinei maw. A huai dan deuh in a sa lam a leng khatvei khawng i chi dan. Sawm giak i chi dia. Sawm bang revive tak thei leh hi, ka lungsim a ngawng mahmah. Hi sawm, tulai sawm giak i chih chiang naupang te khawng bang. Nung dang a kha ba giak, kha chiang a sawm giak i chi a. Khosung tangval te giak khawm mawngmawng ding, thu leh la kikum khawm ding, thu hoih la hoihte, thu ko siate, i pupa tawndan hoihte, upate zahtak di dan chih khawng kisinsak leh hi. Hiai hi ka lungsim a ngawng a, hiai pen kon gen, kon kipak e. Pau a ni mi point thum hon gen a. Ut, ko festival khawng sai bang, sawm giakna khawng sai bang, ahihkeileh naupang thu ana, tradition hoihtak in na zui tou. Te hon taklang tou a, kipahhuai sa. A ban ah, Lalboi, Bawngin Lalboi te ding a. Lalras sim mahmah. A ziak ahihleh naupang pen ka hihna kawmkal ah, a theilou te lak ah chu ka thei kha mai thei ding a, himahleh a thei te lak ah theilou pen kai ding a. Ahi a, na tuni a kikup dia, thu hon kikup khiak pen poimoh ka sa petmah a, a ziak chu bang hiam i chih leh, i lak ah cultural crisis dan deuh khat om kha thei a. Cultural crisis ka chih chiang a, huai pupa tawndan va zom ut leh pupa tawndan lak a kipak huai a va zui thei nawnlou. A thei zaw sa upate lak, lawp theihna dan om nawn chiat lou uh chia. Oral history akipan a, written history. I history leh ki transition khawng ka hih chih dan a. I culture pen, koi pen tak zui dia, Christianity toh huai pre-Christianity culture pen. Kon, totally contradictory dan kimu uh. Huai kha bangchibang a zat khawm a, bangchibang a pai tou khawm dia chih theilou. Huai i pre-Christian culture pen kikoih khe vek in. Huai history a et chiang a kha, history neilou, culture neilou, community khat hon kisuak si. Huchihna kawmkal ah, tua i kikup diu poimoh ka sakna pen ahi. I pu i pa tawndan, i pu i pa pugin, i pu i pa tawlou sia. A vek a sia hi zenzen lou, dawi leh kau ana be mah leh, dawi leh kau chauh ana bia uh hi kei, bia na la mah leh. I pu i pa dawi leh kau chauh ana be kei a, i Pathian, ahihleh, nih nei uh, nih ana be tampi uhi. Zinmang kichi toh Lungzai kichi ana nei uhi a. Huai kha i basis of tradition and culture i kana koih a, kei na mudan. A ziak bel culture i hon gen i min chiang a tuni a kinga khata. I social institution belief, i belief system a, huai ban i occupation life i buta. Hiai te kha a pillar of culture hi a. I khosak dan, lou kou, mimza tangza na chite hun a tawndan. Dawi leh kau ana bia, Lungzai, Zinmang ana bia hun a tawndan lou. Tu hun a lehkha sim a, lehkha kum pen zang a, nek i na zong hunte hun toh, Pathian i chi ding a, Lungmang Pathian bia hun a i na tawndan. Huaite kha, theih poimoh in ka koih a. Huai theih kana dingin i pu i pa ten, amau hun in bangchibang in biakna te ana nei ua, ahihkeileh bangchibang in nekzonna te ana nei ua. Maw. Huaite tengteng thuk pen chu ni chi leh, hun daih lou ni leh a, poimoh ka sak mahmah tu hun a, ei lak a leng kizang, i zat sawm, tu, himahleh full dia ki men thei zat lou. I justice system chi dia mah, i dispute settlement. Maw, i lak a thubuai labuai hon om chiang a huai, i suk pek dan. Pu pa tawndan chi in indongta vai hong a gen teng. In huai a, thu leh la, kan chiam lou pi a. Kan khat go suk zok. Kuan za khat pai te kuan du mi chiam bang kuan du mi khat pe suk zok. Chi in indongta kiho zok in a nei zo zo a, a bil lian zo. A lu bo zo deuh ten thuneihna, huaite thutanna bang a, thutan buk na. Huai i pu pa tawndan zang kichi na pen zat khialna, thupi tak om a maw chi ngaihdan ka nei a. Huai kha kikup tuak mahmah leh, gen kop tuak ka sak kha ahi a. A ziak bel hiai i zat dik kei leh, i pu i pa tawndan pen a pi tak condemn kha. Ei leh ei leh ki condemn kha. Huai pen bawl dik na. Ei na ka tin ka thei chi hi kei a, himahleh kum hi chiang a discuss hi chiang. Huai pen bangchibang in bawl dik na, bawl chi lam pan pai leng. Huai lou a ziak bel tua i system a leh i zat mahmah. I community a i zat mahmah. Huai kha thon in hon ding a. Huai ban a festival pawng wan bang hon gen ta, i folklore te uh. Nu Kim bang hon gen ta, i Pu bang hon gen ta. Huaite bang a poimoh mahmah. A biktakin a festival bang. Tu in a en ti khat leh ham. Culture, i culture i festival. I nop bawl dan hiai i bawl bawl dan te gen i om nawnlou. Maw, mimza tangza ai, ton ai chite, si ai chite, sa ai chite, huaite tengteng bel a bei, himahleh hiai festival i chi, ut i chi te lou, khodou bawi i chi te lou, bangchibang ei lak a relevant i hiam chi kha, ken leng kon kum tok, kon kum tok te lak a hiam, huaite discussion pen kha poimoh ahi chi, kon kum kha ding a ngai te ten leh, kon ngai khiat te, si kon chiat te ngai, pa te. Lalpuitung a kipahthu i gen a, thu hoihtak, point nih hon raise tou a, biakin i, indongta mai bang. I tam mahmah hi ka mu a, a ziak ahi, i society kha, institution, household institution a ki base mahmah hi a, indongta system. I tradition kha hiai a kipan mahmah hi a, hi a tu pen leh kha a thei, ahihkeileh experience i tuan lou. Tom chik kon kum tou lai ding a, biakin i tradition muh theih ahihkeileh pu pa te kha i muh theih hi, singtang a i hoh leh, i khomual tung a ha, han suang, ahihkeileh suang kiphut in chin huai a ha, bang a, a sam a zah khawng uh, ahihkeileh amau pina te khawng tampi kitak ahi a, huaite khawng a muh theih ding a. Ahihkeileh, i muh theih sun chu bang a i chih leh hi, huai a, inn a i pi pu te khawng, amau te tungtawn a, neng chik i zak theih khawng hi a. Tulai hi, i tradition bang mahmah hi chih i phawk ding a, tuni a pai khawm te bang leh kha, i tradition gen khawm te chih leh hi, a thei di ki om lou ahi a maw. Festival na nei uh hia chih leh hi, ken a lawm te a gen bang hi. I festival lawm khat di om lou ahi a maw, tu tak hi. Ahihkeileh, na pi pu te uh, i pi pu te a, hoihtak khat kha, ka na ngaihtuah gige, lampa a ui chih bang. Lapau na kikhen nawnlou maw. Ahihkeileh, thupil i chihte, thupil i chihte bang kha, pilapil en, a pek a kha superstition chihna na kingaihtuah maw, hi hetlou ahi a. Huaite bang leh kha, tampi i kichipi mahmah ngai ding ka gingta, huai banah, a bul a kikupsa, Nu Kim te bang kupsa, o girls tungtang bang, Thanghou leh Liandou, i chihte huaite. History, ahihkeileh tradition thupi tak hong hi ding ahi chih phawk ding a. A banah, dena, ka na lunglut mahmah hi ka muan in hon gen kha, bang ahia chih hi, hiai sawm toh kisai bang hi poimoh, ahihkeileh lunglut huai ka sa. Hiai toh kisai bang hi, a dang pen kum nop i nei ding uh. Sawm kichi kha, ei a ding a, a poimoh pen pen khat, i pu i pa hun lai in a poimoh pen pen khat ahi a. I kizilsakna formal education om kei a, tulai dan a school a, ana kai kei ua. Amau a ding a institution hoih pen uh i chi dia siamsinna kha sawm ahi a. Huai sawm a chu, den a pa Muan hon gen dan a, gal mat dan, gal dou dan, ahihkeileh gam lei tang pai zia, lei koi mun a bang chi hai chi hoih chihte kizilsakna. Huai banah i tradition pen kha, i culture pen kha, oral tradition ahi na. Huai a hun dang a, hun a na paisa te kihilhtuahna. Huai hun a upa zaw ten sawm a kia chiang a, duai mai te kia kia ka hi kei ua, huai a sawm leader chi ki na i pau na. I sapau tel lou te chat ni siam lou bang leng i tam ta ua. I sawm leader. Huai a makai tuam ua, huai a makai tu pen kha learned khat ahi a. Upa taltak. Thuthei, kham thuthei, gam thuthei, galsa na lam a gal thei ni ahi a. Huai a training tuamtuam. Ya kua sawm buk pen a tangin a hausa te in ahi a. Maw, ka thei ka hausa te in ahi a. Huai kongtual a, kongtual sa pi lei vui kai khop in a koi ua. Huai a chu zingkal leh nitak in a i fighting skill, warrior skill a kizil ua, nitak chiang in a oral traditional history kizilsakna a nei ua. Huai a chu tangthu tuamtuam a neite uh a bik in a specific village history bang kihilhtuahna, Beh leh Phung tak chin kihilhtuahna, a ziak bel Beh leh Phung a ana kinai mahmah ua. Huai sa chiang a Beh leh Phung toh ana kisa ua, ui te te siam huai ziak in a, huai village a nam kim na kim na gui te te kha a sam tak ua. Huai ziak in kua sa ni kha ua. Himahleh, ka kon gen pen leh, a education system kha huai sawm ahi a. Huai ziak in a, galsa, sasa, lou neihna mun bang kim teng kha, huai sawm a kipan a, a graduate hiam, a graduation dan lou a nei ua ceremony. Huai graduate pen kha, kum bangzah hiam hon chun chiang a, a zi neih chiang ahi a, zi hon neih chiang a, sawm zulu, a chi ua. Huai sawm zulu chu bang hiam chih leh, huai hiam khat lak a, sawm te lak a, huai hiam khat huai sawm a, tel thei nawnlou di zi neih, in bul lou bul a, amah hoih sa thei di hon om tak chiang a, huai a sawm a, kiak te tengteng zu a nek pi a farewell chih a party maw. Huai nek di un chin, huai a kha kikhakkhiat a hoihtak advice. Taltak pen in a, huai a sawm leader advice hoihtak pen a, leh a lawm a kua te leh a sin khiat te uh huai a advice hoihtak pen a, huai a kisin chiang a graduation ceremony sawm zu nen a kikhakkhia uh ahi. Huai ziak in a hiai sawm kichi pen kha, ei a ding a traditional institution, educational institution lui pen pen ahi. Huai ziak a revive kha kei leng chia, common propose pen bel, makai thil ngaihtuah siam na hi kei leng, very relevant maw. Tua sawm kichi pen, na den a gen te banah ka belap un. Ahihleh, it's a initiation to manhood ceremony maw. Huai pen poimoh ka sa a, tuni in a, tu khang in a, a bik tak in a, pasal, the role of a man, pasal role chih pen, ei tradition, ei culture toh hilou in a, man, what is a man's role, what is a man's role chih pen hi, it is a crisis. Nei na, ka thei, i kithei a. Huai, hiai pen, revival of this, hiai pen in a maw. As a Christian, Christian hihna toh, kitak hetlou ahi, a ziak chu, pasal, as they grow up, huai chiang in a, bang a, society a responsibility a lak ma, amah own group a, training ground maw, tulai a school a kai ta ua, they have the knowledge, hilele hichi lam tondan, and then the very fact that amau leh amau pasal teng om khawm a, kisin khawm si, I think that's a very, very good idea maw, both from a Christianity perspective as well as i tondan, i crisis thupi te ni, traditional i follow chiang a kha Christian toh kikal i sakna a tak a mah hi a, huai a kia po di dan huai kha kibuai mahmah hi a. Point khat kon raise tou ding a, huai idea nei om leh i kikum tou ding. Bang ahia chih leh zi leh pasal leh kitendan, ahihkeileh, a diak in a mouban ken thu bang ahi a. Mouban ken i chih chiang in seng khawng ahihkeileh midang lai in siam mahmah bang, ahihkeileh bang a hei i chihte khawng ana kipia uh. Huaite kha tutan kizui tou ahi a. Hilele tulai a kipiak tou te hi, huaite sang mai leng, a ban lam, tam mahmah maw, ban tam kipia deuhdeuh ahi a. A nei zoulou te a diak kha huai ka zui kha haksa mahmah dia bang sim a. A ziak in hi, a pi lam te bang kong a kipua kim mai uh, en ban piak hiak i nei kei dia kha nuam hetlou di thil ahi a. I tradition zui chu hi maw. Huai van piak hiak tungtang bang kizui hi, hilele, huai a Paite ahihkeileh namdangte dowry system dan deuh khawng zui tou kha, a van tengte khawng thupi ngai huai a diak chih bang kha. A om a, huai toh kisai bang ngaihdan nei dia om. Nidang a, i pi i pu ten ana ngaihdan uh hi hoih uh ka sa mahmah mai a. A lou theilou, tu, hei, tem chih bang, ahihkeileh seng chih bang, a lou theilou te hi ana kikengsak ahi uh. Huaite hi tuni tan in a applicable mahmah hi ka thei a. A ziak bel, denai chih taksa mah bang in a, hiai tradition in a hihdan te uh bel a lou theilou i kep ding a poimoh ahi a, huaite zui tou huai ka sa. A hun nong pai tou zel in a, i simplify chi hiam ahihkeileh, lehlam a i multiply kha sim uh bang a huai pen kha i buaipih pen uh hi ka thei a. Huai i multiply na uh pen kha, va multiply sese lou in a, ahihdan pangngai in a, minimum poimoh sa dan ahih kei uh hi, i kep uh poimoh masa. Huai lou tengteng, sofa hiam, almirah hi taktak hiam, lupna hi taktak hi te, ahihkeileh gari tan phai na hi te, nu leh pa ten i tanu hi kha kiat di di sak. Kiat ding leh ding ta huai, i hihsak zoh leh bel hihsak a se kei a, i kham kei a. Hilele, mipi mai a, mou neih ni, kilawm ni, kikhak ni a, ahih pen kha, i huai in, huai mun mun hiam kha, kon deng kha, ahihman in a, a khonung in a, ka khan khan i hih ta, nong kum khat kum nih nung in a, a poimoh leh, i tanute taksa, tanu leh pate ding a hihtuahsak ding mah leng ahi a, hihsak zoh leh, huai lua ahi, hilele, te kilawm hun lai, sawm teng vel a kha, mipi muh dia, hih sese hi. Ngai lou ding in a, ka ngaihdan ahi a, huchi thei leh te hoih ding a, ka gintak dan ahi. Pakai in hon gen ni huai, ka leh ka simna, ka leh khangna khat a, Heutupa Vungzamuan, i thei ding a, pa te. Ka man hi lai gen na hi, hiai toh kisai bang hi, hoihlou in a na gen a ken leh, gam kipiak i chih bang, i chih leh van thupi kipiak, gari kipiak i chihte kha a khonung deuh a kipiak khialkhial di leh mipi theihna di sese pul khol lou di hi ana chi a. Ken leh kha hoih ka sa mai a, i mi muh sese va kipiak a ngai khol kei a, tradition zui kichi leh hi, huai, i pu i pu ten ana piak uh bang a, huaite, kipe khe lou in a dangte kha khonung khawng a kipiak theih ngai hi a maw, huaite kha, mi muh sese, mi lah sese hi, khovel a, class system i chi hiam, huai khawng, ahihkeileh a nei a neilou kal, hong kigamla luat ding ahihna hi, huaite i veng siam leh hi, i society hong bit zaw ding ahi a. Huchi kei leh, a nei leh a neilou kal bang, ahihkeileh, hichi dan deuhdeuh te hi, i tu ding toh ni le, i society kha, kek zang te deuh mai thei, huai ding mun ahi na ni, ni pil bang mahmah ding kha tam mahmah hi chi ding a, hun tam het lou a thil sai hi a, huaiziak in lasa gen nuam chan chan i om le hi, minute khat minute nih hun i pe ding. Indongta i chih hi, ei mi a dia, unique mahmah institution khat i nei hi, household council maw. A omdan i thei vek a huai gen nawn kei dia. Hileleng indongta di pen kha, a hi dan chetchet pu bang in a dan ana om ahi a. Kuate thallou a zat ding, kuate pute, kuate zawl, ahihkeileh kuate tanu di chih khong, thusa ding chih khong chia. I dan ana om ahi a. Hileleng tulai khat, lam ka zan lak khong a maw. Tanau nai lua le hilou, mi pil, mi fel chih khong khat, tanu di, tanu di khong ahihkeileh, indongta di kila, a tangsak mahmah ua. Tanau laina omlouhna mun a ahi le uh tu, la ka pui kia. Hileleng, lawmte khenkhat a fel deuh i chih te, lawm ka indongta na ka lawm, ma na kuai lua chih den mai. Indongta di i chih bang le chia, i pu pa mi na dan, huaite, thallou di, huaite huai di, huaite huai di chih kha, ana, ahi a huai pen ni, kimangsak te te ka dong uh khong mi chek koi a dong chih khong ni ka lungsim a om a, huai pen ni a ngeina dan mah zui thei le uh huai ka sa. I tanau lainate bangchibang teng in a gen thei, ahihkeileh mi zong hi le, mi lak a hi le sia hi le, indongta bawlna maw, huai hi i kon gen khat ahi. Then a ka point raise pen, u nom le an extend le ka chi le u nom ke. I social justice system u kha poimoh ka sa na dia ka tong. A ziak kha guta khong i mat chiang a, mob system a lam pek i zek lum, chih khong bang in tung man lou in, ha indongta toh gen man lou in, guta bang si. Ahihkeileh, YP te hiam, kuate hiam in, lamlai a, huai tang khong ahihkeileh, i sammet yau sa khong ahi, si maw. Huchi khong kala hichibang thute i pu i pa ten bang chiang a settle hiam chih et phat poimoh ka sa. Ne phat chi kon gen chek zual ding a. A ziak ahih leh tuni in a fact finding chi dia maw huai kha kipi bawl lou in chi. Quick justice system delivery poimoh kisa in chi. Mi thil hi hiam a tam le a mun a man a sulum hiam teng um hiam bol mah hi. Hileh hiaite i pu pa tawndan hi lou. Huai ban i pu pa tawndan hilou khat bel. I indongta thu gen veng. I chih maw, baihlam taka gen veng. A ziak a zal bangmah mun taka sui a om lou. Hausa zaw khat, khutkhial khat hiam a om chiang a. Huai ban a khutkhial i chih bang le, thau pia sui din a om a. Khutkhial i zat dan bang le. Zang zau lai lou ka chia, na bang chi ka hi a i cha kon gen gen. I hon na thei siam la, kam siam lou chi ka kon gen. Ngaihtuah deuh thil hau, sau piang ka sak le na. Hiai i pu i pa ten kha, i justice system ana deliver chiang hoih, ka ngaihtuah deuh na hi ua. A masa penpen na, kikim le kikim a, hoih taka indongta, thudik tak toh vaihawm ding ahi le indongta a kisettle ua. Huai a indongta kisettle theilou a, thudik in vaihawm indongta toh kisettle a, thudik in vaihawm thei kei le, hausa kiang a tol kha, maw petition a khia ua. Huai hausa in thu hon khen. Hausa in thu hon khen chiang in a amah khen a khen kei a, hausa upate toh kon bawl te toh, mi bik te na na kia. Open discussion ahi a. Open in a hi chih na bang khat ua. Huai a petition khe pen na zu phel lang khat. Huai a bang khat complain dam pen na, plaintiff toh complainant pen na zu phel lang khat ua khe na huai a zu tam le khe. Huai pen sapi gen man kei ding a. Huai a hausa in thu khen haksa a sak le. Evidence establishment process bangzah hiam ana zui ua hi. Huai a chu thu khen haksa, guta khat in ka gu kei a chi a. A ngou tu pan na gu mah a gu le chi a. Huai a khensat te kila khensat na ding chu khatna a, tuisia dawn a chi ua. Huai a chu mi sisa lugu a tuisia sung ua. Bangziak a mi sisa lugu a tuisia sung te ua mi chi in dang pu i pa ten ua e kivui dan a kivui te ua, han pia nei ua. Huai a han pia ua sa te lugu chak la kia te mai han hong a. Huai a mi sisa te lugu a tuisia sung ua. Huai a tuisia na dawn ngam taktak na hia. Gulou kichi na, na chih taktak leh hiai tuisia dawn. Maw, ahihkeileh bu na chih na ngawh ngam taktak leh hiai tuisia dawn. Huai a dawn ngam masa penpen, tuisia dawn ngam masa penpen kha i zuau gen lou dan ngaihtuah. Hilele, ka kha kong observe a bawl ua, huai tuisia dawn pen, innsung a bang hiam natna, pangngai lou a tun a, amah hiam a dawn pen hiam, ahihkeileh kuate hiam a si leh, hei, hiai pa bel a thugen dik lou ahi, zuau gen ahi, a chi ua, huai a dawn lou pa pen thudik ana piaksak. Maw, huai banah a second na, fact establishment, huai i thudik pen a zot khiat ding na, tui a luhsak ua. Hiai a kua khau khin a, tui te thu ka suang khat, suang kep pa khat hiam, suang hiam a deih deuh, a tok deuh. Huai tui deuh, hiai deuh, deih deuh, hiai chih chu bang bang lou. A nihna a khe ton suk ua. Zuau gen penpen kha, tui a tum thei lou, chih dan ahi chu i pu pa te ngaihdan. Zuau gen lou penpen tui tua tum suk in a, huai a suang kep pa hiam, ahihkeileh piang ni hiam hon ham in a, an bang khat a, huai a chu, ei, hiai pa zuau gen lou ei, ei chin. Hiai ka hon gen na pen bang hiam chih leh, pu pa'n te na vai ana hou chiang in a, kua hiam favor in a vai ana hou kei ua, thudik mah zon kia ton na, taktak in a approve thei kei ua, approve ai. Witness a neih nung un leh, huai a truth pen, testing of the truth, maw, verification of the truth. Huai thudik kigen pen dik mah hi hiam chih chetna chiantak chi thum in ana chiang. Huchi hileh tu chiang a, i lak a vaihawmte, indongta vai hiam ahihkeileh, hichi a settlement i bawl gan khat, bawk khat, gawai bang khat. Huan lungkhat kikuang ngai leh kinget, sum lak khat lak in tua sum kinget. Huaite inndongta vai, i vaihawmna thudik taktak justice system society a ding ni chih huaite justice i society a hon tun taktak hiam. Justice hon chance kha na huai kimu dan. Kiti a zong a hau, a gen zou lou, a pau zou lou te nen hiam. A hausa te tun hun na hon tun. Huai pen i pu i pa tawndan a thudik zon khiatna dan ana om sa. Huai amau hihdan hi ken leh, huai a spirit of fact finding and verification of the truth pen thai ka gen nuam hi ka pa. Inndongta principally very good, but practically relevant lai hiam chih it's a big question. Kei ngaihsut dan in a maw, ka personal view in a, theoretically very good. Hilele a practical thing, so Lamka lak, ka sakho lak ka ngon leh khua a kipan a hong kipan, kitam ta, mi tam ta. It's just a way of compliance lah, na ka ngaihtuah, a spirit te om lolo, na ka ngaihsutna. Huai system a, huai chiang a a min a kikou, tradition, culture a chinna dia kikou meimei in a ka ngaihtuah a, huai pen family a problem hiam ahih lou a, na ngaihsutna om taktak chiang a, inndongta te pen inndongta hi ziak a responsibility hong la zou ding leh ka ngaih, hi thei ding maw leh ka pom thei a. A tawpna ka gen nuam ka hih leh, Christian i hong hi ua ka chi a, Christian i hong hi, Bible kon leh ziak dia. Na na ngaihsiam mawk na. A bangbang hilele Christianity a hong lut baih te hi in a pom lut ua, hong lut a. Christianity hong lut zoh in a, Christianity hong om te is much more of an opportunity, opportunist i hihna om in ka ana pei kei a. Tuni in a, Jacob last a kei pa man a kiden in a hi le. Jacob in a, Pathian tawh a kisual in a, zan in a, a dot pen, na min bang a, chi a, aman ka min Jacob ahi, a chi in a, aman na min Jacob hi nawn lou ding ahi, na min pen Israel, renaming of Jacob pen kei hiai ka hi, maw, I am this. A kichih pen admission, amah a kipan a lungsim a kipan a hong pai. I am Jacob, kei, I was a deceiver a chih pen. A huai realization pen in a. Jacob pen Pathian in a vualzawl sa in. A pu, amah a kipan a, Abraham khang a kipan a vualzawl sa in. A vualzawlna hong tung pen in a. A realization pen in a. Amah leh amah a ki realize a, ki admit a. Huai process toh kha, as a culture, as a society, huai process toh kha kei leh, I don't think there will be any disconnect. Tua i buai buai pi, pa kia tu ka ngai ki ka, i buai pi, what they will not, ka ngai si tu. Ideas ei kei leh midang lai a te bang tampi gen hi a. Huaite sawt tengteng ding chih te hi. Sawt pi sawt ngai ding hi a, kum nawn mit bang ahi, tangthu kigen demna, hichi bang kei leh chi dan te khawng sai leh ka nuam mahmah maithei hi a, eimah thulu, pipute, tangthute khoih theihna ding hi ding in a, ideas tampi piang khia a, tuni gen te hi a hoih pen hi chi het hi a, ei kei leh hiai dik, hiai dik lou hi chi ngai het lou in a, aware mahmah leh tradition hi, a bang khak leh culture neilou khat a om kha ding hi a, tu tan a neilou bang leh culture nei chiah lou a, i chiah ki om leng lou kha ding mun a i om a, huaiziak in pipute culture, identity hoihtak nei a, ana khangkhia, ana khosai na uah hi, amaute zui ding, amaute pansin lai ding tampi om hi chi, a tawpna kon gen ding a, tuni hong na ngaihkhiak sak, boring sa sim lele hi, khat leh nih in a phatuam kei leh hi huai kha tengteng hi a, huai lou, kei a ngaihdan taktak hon kup sak theihte, amaute tungah kipahthu gen a, tuni kihoulimna hi tan in zou ding.